سلام علیکم. بدخشی مردم، یورد ورود، یخت نان. خویشوم چود بخیک از تمه تلابتو، نوروزندی تمه هرید نشتید حق تلابتو. اتا ماشه لابم، تمه پس پاله چنه نیست. سر تعظیم تمرد، هبورگه بخیک از تمه تلابم. به خداوند قسم، جو تره خور نویرم. از روی ده بی برکت حکومت، از روی ده بی برکت رژیم ماش خو وطن گه مس یتاو نوارده‌ام. ده خداوند ارد معلوم، ماش ایک ترود هر چیز از ماش دوست تیور. ماش تر организация نوشم خو، دیدم خو. هر چیز از ماش دوست تیور. ماش تبه انشاءالله ماشم максимально چوجت ماشته максимально مس بکنم ماشته. یک دیو террористов в погонах ماشته دیو قته борьба یوسام، تونیسته داد و جواب ندین. تونیسته داد فوک ماش ورودار نکس تزیل جد، هرچی این چوست سه چوش تونیسته داد ویو جواب ندین. ماشته به خدا ماشته، نفهم چرانگه به دیو خش نسوم. دونجا داد نوروزن خیف، خو بسید فوک وین، خوبث فوک وینید در اینترنت خو، خود دیس کنید، چرانگین. ماش ورودار داد گوسو چوش، خوشه هجگه، ماش نوجه هجگه طاقت نرید. ماش مگم دیو قته борьба یوسام. ماش قرار چه نثام تام داد ته امی گسو باز ماش اردین. قرار. بعد چش بو فنا لوین. ادو توش تری خوزین دیزگه گاپ. اوزم مجبور سد خو اوزم تود. مجبورم سد. گوسود ماما که این 18 و 20 سال مرماد. این اوزم مجبور سد خو تودم. اوزم ترود، ترودم چه. اوزم نه تره حزبت نیوم، ارو نه تره گروپیت. اوزم از بدخشان ات، از پومیر ات، اوزم активист، اوزم волонтёр. اوسه خو اکتیویستیت خو ولنتیوری کنم، فوردی ور نفورد. اوسه ایمه انشاءالله خداوند مر قوت دید. انشاءالله اوسه دیو قته، اوس خو یستی مونی چن ورودار گه ماشته دیو قته до конца تیام. دونجا داد است قانون ز بو خو جو کنینت، پاکونینگه. خو تزوج خو دادن گو چیز دادن، یه چی دادن. فوک необразованный داد. ماش прекрасно فامم داد ایو жёлтый تری تر милицейский دید، شوته تیو ماشته یت. اوزم خوبث خو چیم قته دی وینچ. Так что بدخشان مردم مرم تمرد. قلوغ بسیار تمرد. به خداوند ایک ماش ترودم چه دیدو چه نوارده‌یم. ماشته ترود ماشم максимально وی کنامت до конца ته وی کنام. ماش کالین تمه خیزن خم. تمی تری چه اپیف گلویم حق چه تلابیت. قلا، قلا کورید به خدا قسم. قرار ده چه نثام، داد ته سو باز ماشردین ده ای بیور بویا. Колхозник прокурора کده خو بسید ممکن ببین. نفهم فوک چیز لود. ارو، به خدا ممکن قانون وراق چه دین. یوو مس نکتیز، یوو مس преступник دیو خو چیزین قته، گاپین قته. ارو، به خدا دیور گرامند. اچد بووری دیور ماده، دیور گرامند چیز نیست، بووری دیور نیست. به خداوند قسم، فوکینه ده امریدین اردین زودین به فاند. یا به مکی یک نشتود، زود فاند. لود من فوک سوزت، من فوک нормально. زودین ورش دا سول. ماش ورو چورشنبه اردینه ده زود. وی مس، یا ماش مکیت، یا ماش موم دیو جین ترم، وی میخای ماشم. فام что قرارم چوو، هیچ اثام نه لولودین، هیچ ایرت ماکید، نه видеообращение، هیچ ایرت ماکید، سوف проблема در ماسو، ماشام شو قرار، و توگه ماش ورو چورشنبه اردین دود 8.5 سول. هیچ، ایک دیزگه هر توجیکستان دون، چفین دیوت، یوسین دیوت، هر پومیشم اسناو دوست گاپ داده بیته، ادا سلامین چوز شوخا، خورشید شوخا، دیزگت، در دیزگت، مته یوچه، چیلک، ممکن کتاب در کوری، فوک ماش ورودارین، چوز شولت، چیز گوسوده می فوک چوز. بعد، ایک دیزگه لاک دو میوگه، چیزون ماش ما دین، چیزون ماش ما نه دین، خو دیزگه ما سو داد، ماش یخت نان یوسین، ماش بورد نو روزن خو حق تلابام ده، ماشام، داو چیزر ماش زینینت، ماشام چیر چوج؟ بدخشوی مردم ماشام نه دیو بوندورین قته، ماشام نه تره، ارو چیز، تر یک группа، تر یک حزبه، تر ماشام، ماش لاکید، ماش спокойно خو زندگی کنام. تام ایکید حکومت ماشر ای چیزت نچوش، не то чтобы بدخشون، ایده توجکستونر، ایده کل توجکستونر ایکید رژیمت، ایکید خی فوکل افدو نبوشت، ایکید رژیم چه ایده فوکتر بدبختی، می متسون سولن ماشام ایشر نوینش. مردم تر رسی سود ازی دون دوز دوز. ارو پولک بیزدت مردم خو زندگی کشت. هجگه ماشام دی وینش داد ماش زینین، چوس ماش کنین. دیگر گام ماش از دیف یش از نوینش.